We, Niepuu puotei kevi hau khashü di, hieko bu u kehou program nu Niepuu zapu chülie kevi puotei ngukelie la, Niepuu pezie, mu u kehou rei pezie we. Tsali hau rünyükelie pete bu theja ngu phrelie hu thienyü. A kelhou si tsolie lho, khrüthemüko meho keshü ki, a nu we n kevi si tsolie lho. N mhatho kevi pete, teigei nu kese keshüu, za bu zayie pete n vie zo. Puo rübei kesi zo, kepekhrie si kemoko, kezinu rüu lho, a kezieu ngurie, sodu dzeko leshü ro, a nu kechu chü votaya, mu kepekhrie puo rübei si zo. Jihova medo kezha, puo nuopfüliu pie a tsükeshü, a nu we n kekhrie le tsolie lho. Teigei chau nu tuo ro, a Niepuu medo silieya, za bu zayie pete puo vie zo. Puo rübei kesi zo, kepekhrie si kemoko, kezinu rüu lho, a kezieu ngurie, sodu dzeko leshü ro, a nu kechu chü votaya, mu kepekhrie puo rübei si zo. Ketsopfü huo ngu zorei, thenu kesuo a chakha zorei, a kelhou a Niepuu sewalie lho. Puo keso kezie pete, keseshü a chathalietuo, za bu zayie pete a tsütuo. Puo rübei kesi zo, kepekhrie si kemoko, kezinu rüu lho, a kezieu ngurie, sodu dzeko leshü ro, a nu kechu chü votaya, mu kepekhrie puo rübei si zo. Mu kepekhrie puo rübei si zo. Jihova tshe. Puotei kevi hau la, a kikru za nu mu a za nu kenei se di, kekhrie kepelemiako mu u kehou tsüphrü peteko kelhou seya we. Kethodie huo phrüpie a sede chülietuo. Mathi thuthe 28 kesokhu 18 nunu 20. Süki Jisu uko ki vo di sie, teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di, seyie neiko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nunu süko baptaiz chüshülie di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko petha shüliecie. Siro ha rei a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sisüwata. Jihova tshe. Niepuu kekhrie nu, mu kepelemia pete kecha nu, vor di kembo die nu mhachü kenie sü teicie 15 par thate. Mu Niepuu kekhrie nu mu nieko pete kecha nu, cie ketso rei mhapuorei kemezhiekecü se jüta mo di Niepuu lietho chü vorzhie, mu süko peteko la Niepuu rei pezie, mu peteko rei pezie we. Mu thie uko Ketholeshü nu phrükeshü tuoi, Niepuu uko kehou peteko bu puo lietho chünukecü, puo zapu chünukecü süsü uko ki pushüte. Sikecü la, uko huomia u ra zapu chütuo, huomia thechü kekrei ra vo zapu chütuo, huomia u mhatho mhachüko nu, U lietho lieüko nu, Niepuu zapu chütuo. Mhako pete Niepuu bu kekuo süsü pie, we mia puo kecü sü tsüshü di, puo kenei ba, puo zapu, puo dieliekeviu süsü se di themia, cie rei puo kekhrie si mo ki sü pushü morosuo we. Thie Niepuu we puotei kevi puo süsü se di a mha kikru tsü, sidi hieko bu la vo di, Cambodia Muslimko donu mhachüketuo Niepuu we puo mharhükezhau pie hieko tsüshüte. Mu thie hako, rüna hako se di Cham siya mu uko donu mhachükecü themia rei tsa, sü morei uko Cambodia me ba zorei uko die krei, mu uko nanyü krei zhü ki ze uko die krei, mu ukoe Muslim, Cambodia Muslimko, mu uko Sunni Muslim kecü hau medziya. Sunni Muslim zozha politics a die puo nu na ma Muslim hako derei nanyü nu petsü se, sikecü la. Uko la cha balie, mu hieko keze team chü di mhachükebako la cha balie. Niepuu bu thiedo kevi, mhasi kevi pie hieko tsü di hieko bu uko ki dieliekevi pushülieketuo la. Peteko rei sü la cha balie. Mu thie Muslimko, ba hurei Sunni Muslimko, uko nanyü leshü nu, Koran nu, Jisu dze kro puo thupie tuoya mu uko sü Jisu dze si, derei Jisu du mhie tuo shi, tsüketho si mo, sikecü la, uko Chamko donu, tsüko se zapu chükecü le ba, mu Chamko liro uko ketholeshü rei uko die nu ba mo. Üsie, uko mhakesi rei tsa. Üsie nhicunuoko zorei kephrü nu vokecü sü, leshüki nu vo leshü phrükecü sü, uko la re, kekreilamonyü u krü mhadzü thorkecü la. Sikecü la Niepuu bu thie theto kevi süsü pie hieko tsü di hieko bu uko ki zapu chülieketuo, süsü la hieko la cha bacie, mu cie teiu nu, themia keze di kehoulie rei keba, kepekrolie rei keba teiu nu, hieko teiu mu website baya mu sünu khriekesar, khriesarü ba vor di, sü meho di, Niepuu kekhrie dze silie di, theja mu silie bakecü sü rei ngu ba, sikecü la, haizü rhei puo nunu, uko die thu phrükecü themia tsa, sikecü la, haikecü puo nunu, radio nunu, morei websiteko nunu, u dieliekevi dzeko pushü di, uko ki rei pushü di nhiekecü süsü le ba, sikecü la, hako peteko la cha baliecie, Niepuu bu kekuo mhasi rei pie hieko tsü di hieko bu mha kevithou nunu, mu dieliekeviu pukecü ki, kethou süsü uko ki pu kemetsü kemecie shülieketuo la, uko die nunu, hieko la cha baliecie. Niepuu bu japie peteko tsü kenie süsü chülie thenu, Jihova tse. Tita 3:1-2, Khristanmia medzi di lhoulie morokesuo. No mia bu sorkari mu u mhokezhako khrükhro balie nukecü, mia die zelie nukecü mu mhatho kevi kechü tsatie, chünyü si balie nukecü, siro mia puo gei rei die kesuo pu molieketuo, mia ze kese kenya molieketuo, mu u nou mene di themia peteko gei u zho vilieketuo pushü mia kieliecie. Jihova tse puotei kevi hau la. U kehoumia pete rei Niepuu kekhrie la nu vi mu shürho ba zo nhiekecü peleya. Siro a rei mia pete kecha la nu vi mu shürho di a mhatho chü ba zo we. Tsiedo a phrükeshü mha hau geinu, mhatsayo puo kezashü siro kepelemiako chieshünyü keba, süyo sü tsie puotei hau nu ha, kedieze nu thakie kevi puo chüshü morokesuo, süsü se kezashünyü ba. Nko pete rei si bate puotei kere COVID-19 pandemic tei hau nu, government-e SOP kekreikekreikecü, protocol kekra khashü ba, siro medical fraternity kitsatie nu rei advice kekra khashü ba, siro mha kecü kerükecü kemhie derei, mask sekecü, u dzie metikecü, social distance chükecü, mha hakoha kedie ze shü morosuo sekecü puotei sikecü puo nu tha. Siro uko mia pete rei si batatuo COVID-19 kecü hawa he. Kedie ze mo kecü mha, kedie ze mo keshü geinu krakuoketa, control chülie reketa sikecü puo nu tha. Siro kecü hawa he, doctormia rübei, daru kesimia rübei, süsü nu control chülieketuo, süsü mo di, mha kecü kerü hakoha, morei protocol khashü keba, chatha khashü keba hakoha kedie ze keshü geinu rübei hau control chüliekevi, mu decrease chüliekevi sikecü puo nu tha süla. Tsiedo kezashünyü keba süsü, nko rei kehoumia chükecü, kepelemia chükecü, mia ki rei thakie kevi puo chüshü morosuo nhie kecü, siro u mhatho kekra kha se keba, lockdown tei hanu, u kephrümia shierei, siro kasükam shierei, süko sü rübei kemo, kehou kengukecü, keze kepekro di, Niepuu rüsuokecü, süko sü rei chülie rekecü, sikecü puo nu tha süla. Kedie ze shükecü, sorkari die ze chükeshü, morei mha chathako die ze chükeshü geinu, süsü rei Niepuu die ze chükeshü kemhie kecü puo nu tha süla. Nko pete rei süsü lekesa la shükhie kecü, nie pete ki rei cha mu chie la shüya we. Nieko pete rei vi mu shürho balie siro, roketuo teiko nu vi mu shürho di kese kengu laketuo süsü merü ba we, nieko pete pezie. A bu n penuolie, Niepuu Jisu, kemezhie zo shierei a ze tuolie. A chü cha zotuo, a bu n penuolie. A bu n penuolie, Niepuu Jisu. A nanu tuo di nu nie ki leta, tei rei zi bui vorta, a rübei ta. Sirei n ze tuo nyü, a bu n penuolie. A bu n penuolie, Niepuu Jisu. A vi keba ki rei, a nei zorei, thecü kesi cü rei, nu zhie cü rei, sirei cha ba zotuo, a bu n penuolie. A bu n penuolie, Niepuu Jisu. Teicie huoyo vo mia a leshü phrüketuo ki, Ukepenuopfü mu kepelemia kecha la nu a rüguo ze tuo, mu a leshü kephrü nu a khruohishü. Süla Ukepenuopfü mu u kehou pete rei pezieya. A haki nu Bible verse a keneiyo puo phrüpie kezashütuo. Chieliko 121:5 nunu 8 ketso, Jihova n seketuo, Jihova n zatsa keyau, khinhie gei ro tinie ki, theva khrü zorei n bie pesuolie lho. Jihova mha kesuo pete nunu n rüguolietuo, puoe n kerheiro rüguo se balietuo. Jihova tsie yawi nu, kenuo kenuo ketso, n kepra mu n kele rüguolietuo. Niepuu mu japie uko pete tsüshükelieu chülie thenu. Jihova tshe, kenei se di peteko kelushüya we. Niepuu pezie mu u kehou pete pezie we, nieko kecha la nu tie tecü kehou ro puo tuo rei, u nei vi mu shürho di u mhathoko chülie ba we. Puotei kere tei hau nu Ukepenuopfü peteko rüguokelieu chülie thenu. Praise the Lord. Jihova tshe we, Khrista u rhakelieu za nu, kenei se peteko rei kelushüya we. Thie uko puotei kere puo ze kese di, rüpre palie suo di, u thetsera tuote, u thetsera nu bovü bate. Derei Niepuue peteko rei rüguo se mu peteko rei vi shürho bakecü sürei pele di u nei ba we. Thie uko thepe thesa hako ze kesekeba ha, mha kesa mo derei hakoha peteko rei vorketuo süsüe, Ketholeshüe pezü perhie uko ki pupie bawate. Mu a pelekecü kepelemiako la we, u siedze kejümia kemhie di u nou kemezhie mu u nou kehou keruo chü bata mokecü sürei pele di u Niepuu tshe ba we. Chieli 91 nu pukeshü tuoi, thie we Jihova pie u keyau mu u dahou chükelie sie, puoe mha kemichie peteko nunu u kelalietuo mu u yalietuo, kuokelie pie u tsütuo di pushü. U ngumvümia morei thepeu bu zo shierei, u penuo vor lho di Jihovae puo die nu pushüte. We puo kiekeshü nhie, sünhie puo u kecha kelashütuokecü, we kemezhiekelie nhie, puoe sünhie u ya pielietuokecü, puoe puothuo puo die nunu pushüte. Thie kepelemia chütuoü rei, vor puotei hau ze kesekelie hanu ha, we uthuo u ketso kesa la morokesuo tei kevitho puo kecü sürei pele ba we. We kethera ketheza di kepele chütuo me, puotsa puotsa chü di kepele se volie me? Di siya ro, we thie uthuo u kepele thau le kesa rei shü di, we thie kikecü puo nu tha di Khristamia chütuo shi kecü süsü u ketsoshü khe. Puotei kesuo kere hako hanu, u nou kehou keruo chükecü, morei u nou kemezhie seketa sükoe uko kepele ze kekhe mo. Kekreilamonyü we pele tuo kezha süsüe, michiekecü, morei kenutuokecü kepele mo we. Derei khrukhrie mu u kemerü nyi tsiketa kepele we. Kethera ketheza di kepele chütuo kezha sie, süwe, we uthuo u sewalie kevi mu u sewa zotuo. Süla we thie u kesevü di, u kepele thau bu nu Jisu Khrista kinunu metsümecievü di, we puo kevor pfhe keba Jisu zau te we. Khrukhrie di kehouki puorei Niepuu ze keseketuo u dojü chüpfü di sü pfhe keba teiu te we. Filipiko 1:21 nu pukeshü, hanu ha Apostle Paul we pukecü, a we rhei tuo rei Khrista la nu rhei tuo zo, mu siata tuo rei mevi kuo zo, isi. We Christianmiako kecü, we rei u kepele hanu ba morosuo we. Uthuo kehoupuo chüta zo shierei we süsü, keviu la zo kecü. Kekreilamonyü, u nou ketuo sü ruopfü süwe. Kuokelie ruopfü, Khrista ruopfü süsüe, u ze tuoketa la. We puo ze, puo chü tuoketa la süsü. Mha kehoupuo ki puo zo shierei, puoe u rüguolietuo, puoe kuokelie pie u tsütuo. U kepelemiako, mha kipuorei, pele tuokezha süsü thedo chütalie njü zo. Ukepenuopfüe uko peteko rei khrie ba zo. Ukepenuopfüe uko peteko rei ngumezhie ba zo. Puoe u nousuoko rei, u mezhie peteko rei si ba zo. Niepuue kepelemiako ya pie ba zo. Puoe uko kecha rünyü ba zo. Sikecü la, mha kehoupuo nu zo shierei, we kepele nunu, u nei sie di, puo thezie zo di, tuo vor tsokelie hanu nunu, we Jisu Khrista kepele hau se di, tuo u mhodzü zatie, va la volie khe. Niepuu bu thie, kuokelie pie, u kehoupuorei tsü di, we miapuo kecü kelhou nu, uko kikru nu, kenei, nune, thenu kerü, thenu kemene, keze kevi, kekhrie, ha pete bu, kikru nu ba di, we Niepuu khremerü mu, thepfu ba zolie khe. Niepuu zapie peteko rei tsüshülie, Jihova tshe. Jisu Saro Niepuu, a nu rütso, ko ziviko sü, kijü chü pfü ba, kehou ra puorei, n thuo a ze tuo di, mia bu a, kinu n kevi rei sicie. Jisu, Saro Niepuu, ketsachie, n ziviko rütaya mo. Jisu Saro Niepuu, nu a nu metho, mha kekrei pete, kijü lhou chü ba rei, a kelhou ha bu, n kepfülie di nu, di sonhie, n ketho kevi dze pucie. Jisu, Saro Niepuu, ketsachie, n ziviko rütaya mo. Jisu Saro Niepuu, zivi rütse di, ro ketsi kemi, kekreiu chü pfü di, kethachüko mu, kechü kenyü keko, ro kekuo, se chü keserüo nziwaya. Jisu, Saro Niepuu, ketsachie, n ziviko rütaya mo. Jisu Saro Niepuu, vi pie thetse chü, thetse therhuko, pete süko gei ba, seyie pete puo, kedi kekro ler di, puo Sharon nie pu, ketsa chie, nziviko rataya mo. Jisu, Sharon nie pu, ketsa chie, nziviko rataya mo. Thenie n tsitsa tetsuta, mu nie ker n zatsa tetsuta rei, sü n penuo vor lho. Noe n mhie se meho kecü zotuo, di kerüzhüko gei siazha khakeshü ngutuo. Kekreilamonyü no Jihova pie n keyau chüliete. Kerükrietho pie n keba chie chükelie la, mha kesuo n gei vorlie lho, kepeka rei n pfheki penuo vor lho. Chülieko hie thepfü puo thenie nunu kerü. Jihova tse, kenei se di u kehou pete kelushüya we. Uko pete rei cie puotei kere se penuo lhou bate. Kesia kechü kenyü kepeka kekre tse kese ba. Derei ukoe, Ukepenuopfüe uko khro vo ze phre ba zo mu, uko khro vo ze situo zotuo. Süla uko rei, uko nei se zo di, uko rhie chü zo di, u Niepuu Jihova la lhou shüzhü zo khe, puoe mha pete mho kedi zo, mu mha pete ngu phre ba zo kecü la, puoe uko khawa lho zo kecü la. Jihova tse. Ketho die puo phrüshütuo. Jisua puo thetha. Thezho leshüda hau bu n tie tseta hie, sünu thupie keba peteko medzi mu chü zelieketuo la, theva khinhie sü medo mu le balie. Siliro noe n cha nu vi kehielietuo, sidi noe vi kholietuo isi. Teisoviu-e kekhrie kepelemiako puotei kevi hau la, kethezie pie Niepuu tsüya, hakinu puotei kejüyo puo se sütuo zhie. Israelmia Ijip hidie, hatsa nu rühou tuo di, Kanan nu letaketuo la, puo krüta kesa kedakelie Jisua, Kepenuopfü die, puo ki vor di puo tarhokeshü, mu puoe Kepenuopfü dieu nu tuolie liro, puo bu themia haikecü puo chülietuo, morei a n bu themia haicü puo chülietuo idi Kepenuopfüe puo ki phrashü, mu puo tarhokeshü die puo phrüpie shü di uko keze kezashüte. Thezho leshüda isi. Keriekimia la zokecü thezho leshüda sü Sinaitic Code ikecü puo puya. Mosae Sinai kijüthu geinu thezho tsa kerüko se cürshü, sürübei zo monyü, tuo kepra leshü nunu vo di pu lakeshü zo, pesü ko nu phrüshü vo, vo tsü metha, mha kekra süsü ngulieya. Thie u Khristanmia la, uko leshüdau isiro Bible peteu te, mu sü khise, khinhie, theva, süsü phrücie, sü phrükecü rübei zo monyü le medocie, meditate chücie, sü chü mu zecie idi die hau pie se di uko tsüshüwe. Thakie puo, kijü nu, mha u kenei puo vor ba shie, nie pete mia nguliete zhü shie, iro we rei kedipuo kemhie di sü meza pie u vie chüliete shi, khise khinhie theva, thedoko kepu mu süko kepu kekralie kenjü kecü chü baya. Kijü nu thepe thesa puo shie, iro no sü chü kedilie kenjü, a sü chü kedikelie pfü mo, derei khise khinhie theva süko sü kepu kekralie kenjü kecü chü bataya. Chüterhü puo shie, morei kijü nu puotei kere puo shie iro sü kemhie tuo di kepu kekralie kenjü kecü chü batayawe. Mha kesuo, chüterhülie vi, morei thepe thesalie vi, süko sü bu u kiti kinu vor hie, u kehou penuo hie, u kikru penuo hie, u kelhou penuo hie ikecü uko kehoupuorei sü mengu baya. Sü bu u penuo mechü, derei u meu tie rüli mo di, süko zate rei kepu ba rei u khra mokecü sikecü chü bataya. Derei ketho kerhei die leshüda puo puotei kecha n kinu baketa, n bu hauha phrü di sürholiecie, hau phrü di kerhei nguliecie, n neiliecie, thenu kerüli nguliecie, n chatha nguliecie idi khapie n tsükeshüu, khise, khinhie, theva pulie kenjü, huomia la zokecü, duoba peteu nu rei, morei thekhrü peteu nu rei, va puo puotei khapie se di hauha le medo shütuo kecü, chülie rei kecü kekra tuoyawe. Ukepethamia u ki pukecü, Mahatma Gandhi ha Jisu puo neithor, mu puoe pukecü, Jisu Khrista ha bu teisonhie penuo kijü nu vor chü morosuole, idi pu si. Jisu kikemhie di teisonhie penuo kijü nu vorlie vituo ga, derei puo kepu tse, themia peteko Jisu rüli mhietatuo sie, Jisu zho mhietuo sie, kijü u nei tseita zotuo ikecü nunu pushü. Süla puoe Jisu puo nei, derei puo Christianmiako puo nei mo. Süla puo thenu kedi shü mo kecü, ukepethamia sü se di u ki pukecü chüya. Kekhrie kepelemiako uko thie, kediko mho kediu, niepuko mho niepu, terhuoko mho terhuo-u rüsuoya di, u thuo u le pevi phituoya. Derei mia u mehou mo. Kedipuo la u mehou mota ga, thezho leshüda hauha phrücie, le medocie, chü mu zecie, ikeshü, u ki pukeshü, u kezou, hau nu ha tuoliekemo la, mia bu u mehou mota kezha zowe. Jisu Khrista teigei nu ker kecü. Jisu Khrista teigei nu ker, kekuo pete puo dzie nu tuo zo, derei puo mhatho puorei ketho dieu ze ketherü di chü mo we. Sikecü monyü puo, cie kenuo, Jihova dieu ha pu pezha shüshükecü, uko puo zapuko nunu rei ngulieya. Nieko ketholeshü rei si mo, mu Kepenuopfü kekuo rei sikemo la, nieko kekrü pezha phituoya ikecü, Mathi Dieliekeviu, thuthe 22, khuso 29 nu rei, nko süsü ngulie we. Themia kelhou, leshüda puo kemhie idi uko keliwaya, mu süsü ketho we. Themia kelhou, puo kelhou leshüdau hie shü liro, terhü dze leshüda puo kemhie kecü. Themia kelhou nu, teisonhie, ruopfü rhüu nu, rüli mo di, u ngumvü dou ze di, keperhie zhü zo kecü sikecü ngulieya. Mu nko kelhou rüve hau nu ha, u ngumvü dou ze di keperhie kezhü tei hau nu ha, u yalieyakezha, pezhü chülieyakezha, morei u rünyü chülieyakezha, morei u ruopfü tsava chülieyakezha, morei u cha la kezie chülieyakezha, morei u thathau bu rünyieta mo di thatulieyakezha, sü kedipuo kemhie di chülie vi ga, cie nu pukeshü kemhie di. Thezho leshüda hau bu n tie tseta hiecie, khise rei, khinhie rei, theva rei, no sü phrü mu le medo ba zoliecie, sü chü mu zeliecie ikeshü, sü chükelie ki nu rübei, mha hako ha chülieyakezha zo we. Puotei voketa kro mo nu, u zapu puo nu rei sü pushüte, cie teiu nu themia, mha khrüpie ngukecü rei u nei phi, themia kro puo, leshüda rei khrüpie vor di, u ki kechu chükecü, sikecü rei chü baya. Ketholeshü, khunhie keviu, khunhie kesau, morei kekra die nu mehoshü ro, version kekreikecü se vor di, u common roomko nu, morei u bookshelfko nu, leshüda khapie bayakezhako nu, pezie pie u nou kemechüpie baya. Pezie pie u nou kemechü keba sü, pezie pie keba rübei zo mo, puo chü nu rei, puo melou nu rei ba ga. Süsü meyie kuokecü süsü ngulie. Ketholeshü die hau ha pie se di, ki ketsocie, ikecü la mo derei, Jihova die hau ha bu, n kelhou rütso chüliecie, a kelhou rütso chüliecie, ikecü la khapie se di nko tsü we. Siro, no kide puo, thezho leshüda hau ha phrü di, hau gei tha, mu hau medziliei shi, sümia sü, kijü ruopfü la, puo kekuo kere, themia kro puo, chülieya we. Nko kehoupuorei theja mengu baya. Teisonhie Kepenuopfü bu theja kesa pie a tsülie thenyü a kikru nu, a mhatho nu, Niepuu theja kesa bu vor thenyü ikecü, a no uko kehoupuorei süsü mengu baya we. Derei Kepenuopfü thejau puo dieu ze di mhakipuorei ketherü di vorya mokecü uko pulie vi. Jisue puo thuo pushükecü, nieko a nu ba, mu a dieko nieko nu ba liro mha nie neiko chaliecie. Johan 15:7 nu uko süsü ngulie. Mha u keneiko chaketuo la, mha u kenei ngulieketuo la rübei zo mo, derei kijü nu u ngumvü dou ze di keperhieketuo la shierei, uko thie thezho leshüda hau ha phrü pekra morosuo we. No hau phrü petsata liro, no ngumvü doko si petsatatuo shi. Derei no kide puo n tei khashü di hau ha phrü mu silieya shi, süde puo ngumvü doko mhodzü nu meyie melou a puo mha puo nu rei mhodzü nu kerüshü kerüvi tuo mo. Mu noe puo la themia puo kekuo kenyi themia puo chülieya we. Uko themia kekra rei kesuo idi leshü ro, sü pie se vo di mha keziesuo tho puo rei ze di kemezhüwe. Themia mharei kesimia puo bu, u ngumvü dou Satan merhei puo chü si, ikeshü sie, kijü nu khunuo keziesuo tho puo, mu süki rei, puo kelekevimia süki rei, rühi keziesuo pie kepekialie vi. Derei uko Isaia leshü nu ngulieyakezha, Isaia thuthe 14, khuso 12 nu ngulieyakezha, puo khapie se di, khinhie mu, morning star, idi pushü. Süla Satan mhara puo zivi thortaya, puo zivi thortaya, puo zie suokecü sie no mhakipuorei puo si pie le nze. Puo zie suokecü se mha ki bu uko si pie lho. Derei mhara puo zivi thorketa la puo themia pekrüwakecü uko süsü ngu. Kijü nu kishükinyi puo le vi, morei mha u mhi keciyakezha puo nu le vi, Satan pie ta sü nu lietaya. U sü zivi thorketa la themia sü mezhietakecü sü ngu. Morei tsie teiu nu, kijü nu, mhasi kekreikecü vor zhü, mhasi pete vi mote, i moe. Derei mhasi kro puo, Kepenuopfü zo, Kepenuopfü dieu ze ketherükecü, meyiemeluokecü, uko ngulie ba. Derei thie no Jihova dieu gei tha motakecü sie, no Jihova die hauha mu thezho die hauha n la leshü kewe u chütaya. Mu sidi kijü nu mhasi kekreikecü vor zhükecü puo, süko mhi ki zivi thortaya, no ta süko huotaya. Mu sünunu Ukepenuopfü kekhrieu nunu ta patayakecü sü ngulie. A kepu tse, Satan mhara puo zivi thortayakezha la, no thezho dieu meditate chü petsatakecü sie, mha süko sü bu n tesü se di ketho kerhei chau ze kepecie votayakecü süsü ngulie. Siro mhatsa kekrei puo tse metha, ketho die hauha, thezho die hauha, leshü khu rübei zo mo, derei hauha themia kelhou chü kedi sayakecü, kijüu chü kedi salie kevi kekuo bakecü sikecü leshüda puo kecü süsü ngulie. Mia Niepuu mia rüchüya le, mu sütuoi di Kepenuopfü bu rei a rüchüshünyü le, Kepenuopfü kedipuo kemhie di n rüchütuo ga, kedipuo kemhie di a rüchütuo ga? Ketho die hauha Kepenuopfü kinu ha phra kepar die puo ikecü uko süsü phrüya isi. No kite puo n kha pie se di, thezho leshüda hauha phrü mu hau thie pesüshütuo shi, süte puo Kepenuopfüe puo dieu geinu n rüchü mu puo dieu geinu a rüchükecü sikecü chüyawe. Thakie puo nunu keze di lesson. Artistmia puo, merhi rhi si sekezhamia puo, puo rükrei se zo di merhiyo puo rhi mha pie se di n tsüwalie vi. Sü zivi se, derei sü puo ma vi phi molie vi. Derei artistmia puoe teisozha kekralie di, teisozha thepfü kerü morei sü kezhielie di, puo merhi puo rhikecü sikecü nyiya. Puoe color puo pie se di mha puo rhishü, zha kenie kese sü pfhe di sü bu suo la ba, süsie mu color kekrei puo pie sü mho nhü lashü ikecü. Mu puotei süko nu sü, teisozha kekra sü rhikecü puotei süko nu sü puo kehoura puo tuo shierei, puo merhiu puo mhodzü ki rhirhie pfü di, kikemhie ro puo kevitho bu parlie di sikecü puotei kekra pie sü le di sü rhiya. Mu sü rhi tseikelie nhie, sü merhi kezivi puo chükelie rübei mo di, puo ma kevi merhi puo chülie isi. U Jihova die pfü phrükecü rei sü kemhie zo we kekhrie kepelemiako. Thie a ketholeshü page puo phrüwate, tha puo phrüwate, a lha kenie kese phrüwate, vithor. Derei sünu no kekuo ngulie mo be ga, sünu no rüdikelie, morei sü n rüchükelie chü mo be ga? A tsiezü Bible verse hayo ha le tuo shütuo, kikemhie tuo di hayo ha ileta mu, a sü pfü pesüshütuo. Sü phrü ba di, ketholeshü tsa va chayakezhamia, hayo ha la kedipuo di thupie shü mu, no la vo di, leshüda kevi kekreikecü kekra se la vor di, n tei kekralie di sünu phrüshü. Niepuue mha kekra nu n khruohishü, no silie. Derei mecha nu volie mo. A sü bu rei Niepuu bu a ngumezhie di, a hayo ha pfhü sa zotuo, phrü sa zotuo. Puotei kechalie di ketholeshü thie pesükeshü, sü kidepuorei n la vi mu kidepuorei a la vi shi. No lekeba kezhie se Ukepenuopfüe sü geinu n rüchüshü. Derei thie uko kepele chü vo di, u kelhou khu se di hau nu ha phir pevokecü, sikecü metsüketa la, thie kijüu mhasi rükrei thor zhükecü hau nu ha, themia kekra rei a ketholeshü si ba, a rei phrüya idi, thale kenjütakecü tei kekra u mhodzü tatie vorzhüwe. A thakie puo chüshü di, a die thela nu vokecü sü chütuo. Nieko ngu ba, a ki ha mai tuo puo ba. Mai thayo ha khrükecü teiki puo manual book puo ngulieya. Kedipuo mhie di khe morosuo, kedipuo mhie di se morosuo ikecü, puo chatha leshü puo ngulieya. Kemerhümia chatha leshü sü se motuo zo shierei puo khewalie vi. Puotei huo se tuo sidi sü thewalie vi. Kedipuo mhie di thewata ga, e tei ro khrie seta zo. E tei ro sekecü tei puo nu sewatatuo. Tei rei se sete, tei melate, tei rei mela seketa la sü geinu thewata. A mhie puo tsa puo la sikemo puoe, e teiu late, tei lau late, isitalie vi. Derei mhakesi kelemia puoe, puo thuo pu shierei, pu mo shierei, puo nue kedipuo letuo ga? Tei rei se seta ketho, tei rei mela seta ketho, tei rei khrie seta kethoe, sirei no khekeshü n se tei nu, puo manual booku medzi di khe ba mo mo shi. Mhakesimia puoe, pu morei puo puo nu sü letalie vi isi. Kedipuo la hau ha pu ba ga liro, thie teiu nu mehoko shütuo ki, themia kropuo mecie se, mecie rükrü zo, sürhei rei se, Kepenuopfü lietho nu zo shierei, mia ngu pie se di u nu se sekecü, ta vi se votaya, derei pecha mo di, puo mhatho, tutalie kevi mhatho chüketa. Morei pecha mo di, puo kevi puo kepu motaya, kidi ga? Puo kelhou, puo lietho, puo mhatho ta se di, thezho leshüda ikecü sü ze di, ketherü tuoketa la isi. Süla kekhrie kepelemiako thie, Kepenuopfü thezho kevi kekra n gei ba zo, Niepuue n se di mhachü nu ba zo. Derei n kelhou, n mhatho süsü thezho leshüda nu thupie kezhü ze di kekhe si di ta zhü mbe ga, sü chülie mokecü sie, puo thela nhie n mhatho puo si rüchü monyü sü, tuketa mhatho puo chütalie vi we. Thie, zapu puo chü se shütuo ikecü la mo we derei, Joshua thuthe 1, khuso 8 hayo ha phrükeshü ki, Kepenuopfü, u nunu hükeba dieca puo kenie se di keza tha zo we. Thezho leshüda hau bu n tie tseta hiecie. Hau chü mu zeliecie. Hau le medo ba zoliecie. Siro n bu vilietuo ikecü rübei zo mo di n bu vi kholietuo idi sashüte. Uko kerei verse number 9 nu mehoshü ro. No a diekhakeshüko zelieyakecü sie, metei le, thepfu le, thedzü kuta hie, a n Kepenuopfü zo, no thechü kehou ra puo vo zo shierei, a n ze tuotuo ishi. Kekhrie kepelemiako thie, Kepenuopfü Jihova no se metei le, thepfu le, thedzü kuta hie. No kehou ra puo vo zo shierei, a n ze tuo zotuo idi n ki pushütuo tuo sie, no kedipuorei nei tuo shi, a kedipuorei a nei tuo shi. Joshua zeketuo, thierei uko ze tuo zo. Joshua gei chükeshü, thierei n gei mha kezha chüshünyü, a gei rei mha kezha chüshünyü di, uko ze tuo zo we. Derei uko kepu kerkecü kemhie di thie, n ki zati mhapuo chüshü morosuo ba, a ki zati mhapuo chü perieshü morosuo ba, mu sü thie uko lesson nu ngukelie kemhie di. Thezho leshüdau bu n tie tseta hiecie, kinhie shierei, theva shierei, puotei kehouki puo shierei, no süu phrü, süu le medo, süu le pezha sünu, süu chü zeshücie ikecü, uko bu u za tete süu chüshü periecie ikecü, Kepenuopfüe süu se di uko ki chaya we, mu no mu a thie süu chülie liro. Kijü tei kere kehoupuo vor shierei, kijü teikhrie kehoupuo vor shierei, Kepenuopfü süko pete nu, n yalie vi, a yalie vi, mu u chatha si ze tuokelie chülietuo we, Niepuu bu japie shü di, peteko rütsülashükelieu chülie thenyü, Niepuu che we. Niepuu kekhrie mu kehou kecha la hieko sürho ba zo. Siro puotei rükezhü tei hau nu, Niepuu bu u kehou tsüphrü peteko ya rüguo ze bakelieu chülie thenyü. Thedzü kezira nu metsü rei, kimhou sünie ki süwa zo rei, teikhrie kereko n va zo rei, puo die phrakeshü tsi mota lo. Teiso tiekiwe zi bui süya, n cha mezhie tuo zo shülie. Puo n khawa lo, nie ki thu partuo, teiso tiekiwe zi bui süya. Puo n nu kesuo pete siya, n tsopfü pete puo dzie nu ba. Puo ze tuo liro kemezhie lo, puo n khrieya zo n khawa lo. Teiso tiekiwe zi bui süya, n cha mezhie tuo zo shülie. Puo n khawa lo, nie ki thu partuo, teiso tiekiwe zi bui süya. Puo n khawa lo, nie ki thu partuo, teiso tiekiwe zi bui süya. Teiso tiekiwe Zi bu i shüya.